تماشاکەرەێلە عەزیز، هاوزووانەێلە خوەمان، ئێ وەختدانە وەخێر. لە مانگ محەڕەم گشت ئایاتە ئنسانیەت و قورئان دروس کریایە و جیوەجی کریایە. ئیمە ئمڕوو بەحسمان لە سەر قورئانە و لە سەر کتاو رب العالمینە. لە قورئان گشت سورەیگە لێ، یەعنی، هەندەسەی کریایە وە شیوەی خودایی، وە شیوەی ربانی. سێ پرسیار لە ناو قورئان کریایەس، لە سورەی کەهف و لە سورەی ئیسراء. ئەو سێ پرسیارە علاقەیان هەس وەل محەڕەمە، علاقەیان هەس وەل قەضیە ئیمام حسێنە سەڵام و خودا لەلێ. ئەو سێ پرسیارە کریایەس را خاتر ئثبات نبوت لە سورەی کەهف و لە سورەی ئیسراء. یەکەم پرسیار خوەی بویەس لە ناو سورەی کەهف، پرسیاریان کردیەس لەبانە قەضیە ئەهل الکەهف، ئەو چەن نەفەر بوینە و چەن ساڵ ماوایان بویە لە ناو ئەو کەهفە. پرسیار کردنە ئەوانە چوی غەیوا هاتنە، پرسیار کردنە ئەوانە چوی قسەیان تەواو بویەس. پرسیار دویم لە ناو سورەی کەهف کریایە، ئەو پرسیارە لە سەر ئسکەندەر ذوالقرنین. ئەو زەلامەگە زەوی لە شەرق و غەرب دا یەکا، تاکو ئایاتە رب العالمین سیر کرد و تاکو ئایاتە رب العالمین دی و جیوەجیش کرد. ئەوەگە عایدە وەل یەئجوج و مەئجوجە. ئەوانەگە پرسیار کردن لە پێغەمبەر صلی الله علیه و آله لەبانە قەضیە ئەهل الکەهف، پێغەمبەر جواویان دایەو شەخسی یان چەوەڕێ قورئان کرد. قورئان سەیر رامان کێد و قورئان بەحس رامان کێ ئەنەو پێغەمبەر صلی الله علیه و آله جواو نیایەو تاکو وەحی نەزەوەل بوی. ئەوەیش سەبەبێ هەس، سەبەبێ ئەوەسە ئەنەهو پێغەمبەر ئەو علمە داشت، ئەو زانیاریە داشت. بەڵام پێغەمبەر چاوەڕێ رەد رب العالمین کرد لە ئاسمانە جواو ئەو چشتەیلە بایدن. ئەڕاچە تەماشاکەرێل؟ تاکو بزانن ئەوە رەد ئیلاهیە. تاکو بزانن ئەو جواوە لە رب العالمین نەزەوەل بویە. ئەوە معنەی نییە پێغەمبەر نەزانس. نە، پێغەمبەر زانس ئەو جواوەیلە، بەڵام تاکو ئثبات بوو ئەنەهو ئەوە ئەو جواوە لە رب العالمین هاتێس، ئەو جواوە لە رب العالمین جیوەجی کریایەس. ئەڕاچە لە کەربەلا، ئەڕاچە لە عاشورا، ئیمە دیریمن لە روایات ئەنەهو، یەعنی وەختێگە سەر ئیمام حسێن لەبان رمح هەڵگریایە، خوەنسیەس ئایاتی لە سورەت الکەهف، أم حسبتم أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. توایمن بزانیم ئەوە رەبطی چەس وەل کەربەلایە. ئایا چە عەجەو ئەو ئایاتە سەر ئیمام حسێن علیە السلام لە واقعەی کەربەلا خوەنسیەس، لە عاشورا وەتێس؟ ئەوە چوینکە ئەوانە قورئان بەحسیان کێد، ئەنەو ئەوانە ئەو گەنجێلە قورئان وە گەنج حساویان کردێس. ئەو گەنجێلە محلی غەیوا هاتن لە ظلم، محلی غەیوا هاتن لە ئەو حاکم بێ رەحمە، لە ناو ئەو کەهفە رب العالمین جیوەجیان کرد، رب العالمین ئەو کەهفە رایان دامەزران، تاکو لە ناوی بوون ئەو 300 ساڵە، ئەو مدەگە لە ناو کەهفە بوون. ئەوانە معنەی یەسە ئەنەو قورئان بەحس رامان کێ ئەنە رب العالمین حمایەیان کرد. رب العالمین ئەو ئشکەفتە رایان بەسا، تاکو ئەو مدە ئەو حاکمە چێ، ئەو حاکمە حکمی تەواو بوو. ئەو حاکمە دەرچی لە دار دنیا. دوێ ئەوە وە 100 ساڵ و 200 ساڵ و 300 ساڵ هاتنەو جی. دوێ ئەوە دوینیمن ئەنەو علاقەی چەسە وەل کەربەلایە، علاقەی چەسە وەل عاشورایە. علاقەی ئەوەسە تەماشاکەرەێلە عەزیز، ئەنەهو ئەوانەگە لە کەربەلا بوین، ئەوانەگە لە کەربەلا جهادیان کرد، ئەوانەگە لە کەربەلا دفاعیان کرد لە سەر دین و لە سەر عەداڵەت و لە سەر حەق، ئەوانە گشتیان، یەعنی، پلەیان وە اعتقاد ئیمە و مەنزلیان فرە گەورا بویە، لەئەنەهو یەعنی ئەوانەگە لە ناو ئەو ئشکەفتە بوین، ئەوانەگە لە ناو ئەو کەهفە بوین، ئەوانە نەکوشیان، ئەوانە رب العالمین حمایە کرد ناو ئەی کەهفە. بەڵام ئەوەگە وەل ئیمام حسێنا بوین، عائلە، ذریە ئەو گەنجانە، وەک عەلی الأکبر، وەک القاسم علیە السلام، ئەو گەنجێلە حەتا مناڵە، رەضیع، ئەو لە ناو تو کوڵپشنەک بویە، عەبدەڵڵا رەضیع سەڵام و خودا لەلی، حەتا ئەوەیشە جهاد خوەی لە ناو کەربەلا کرد. را خاتر ئەوە ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام لە ناو کەربەلا دوینیمن بەحس ئەوە کێد، لە را خاتر ئەوە دوینیمن سەر ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام لە کەربەلا ئەو ئایاتە خوەنیدن. ئەڕاچە ئەوانە گە لە کەهەف هەم مەوضوع ظلم و هەم مەوضوع ناحەقی لە سەر ئەو حاکمە، لە کەربەلاش هەم مەوضوع ظلم بەنی ئومەیە، یەزید، عومەر بن سەعد، شمر، ئەوانە گشتیان حکم و ظلم و بڕین و کوشتین. یعنی ئەوە گ وەل ئیمام حسێنا بوین، کە ئەصحاب ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام، کە کوڕێل ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام، کە برایل ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام، ئەوانە منن، ئەوانە مواجهەیان کرد. توایمن بوشیم ئەناو ئەی پلە گەوراترین پلەس، توایمن بوشیم ئەناو ئەی پلێ جهادە، ئەو پلێ مواجهە، تاکو بوودە دەرس، تاکو بوودە عبرەت را بەشەریەت وە عام، را مسلمان وە خاص، ئەنه ئەیانە جهادیان کرد، ئەیانە وسیان لە روی ظالم، ئەیانە وسیان لە روی حکمە بەنی ئومەیە تا ئاخر لەحظە دفاعیان کرد، تا ئاخر لەحظە، یعنی، وسیان وەل حەقا، تاکو بزانیمن پلێ ئەو تەضحیە چە بویە. چاوەڕێمان بکەن را نەوبەرێگە تر تماشاکەرێل. تماشاکەرێلە عەزیز، ئیمە ئیسە زانسیم ئەنه ئەو گەنجانەگە وەل ئیمام حسێنا عەلەیهسسەلام بوینەس، ئەو گەنجانەگە وەل ئیمام حسێنا وسیانەس و جهادیان کردیەس، ئەوانە پلەیان فرە گەورا بویە، ئەوانە عەینەن وەکە ئەوانەگە لە ناو کەهەف لە قورئان بەحسیان کێد، ئەیانە ممکنە پلەیان گەوراتر بویە، ئەجریان لێ رب العالمین گەوراتریش بویە، چونکە ئەیانە ئیمە دیریمن ئەناو ئنسان، یعنی، وە محلێ گیان خوێ دێدە فدادی، محلێگە گیان خوێ وسنێدە را حەق و را عەدڵ و را ئیمان و جهاد کێد و زانیدە خوێ کوشیەدن، ئەوە 100 لە 100 پلێ و مەنزلێ لێ رب العالمین گەوراسە. ئەوەیش قەطعەن ئیمانێ و قەطعەن معرفێ و زانیاریێ وە حەق و وە عەداڵەت گەوراترە. ئەوە قەطعەن محلێ وسیایەس وەل ئیمام زەمانە خوێا، ئەوە زانێدن چە کێ، ئەوە زانسێد ئەنه ئەو کارە، ئەو کارساتە، ئەو جهادە نەتیجێ چەسە. را خاتر ئەوە ئیمام حسێن سەڵام خودا لەلێ تواس گشت پلێ لێ رب العالمین، تواس گشت ئەجرێ لێ رب العالمین، را خوێ و را شیعەتێ و را محبینێ و را ئەوڵادێ و را ذریەتێ، ئەو پلە گشتێ جیوەجی کریا، ئەو پلە گشتێ دروس کریا. ئەڕاچە لە محلێ بەشەر، یعنی، گەنج دێد و گەورا دێ. حەبیب بنە مظاهر ئەسەدی ئەو ختیارە جهادی کرد. عەبدەڵڵاه ڕەضیع ئەو مناڵیشە جهادی کرد. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام تەقدیم ئەیانە گشتی کرد لە کەربەلا. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام ئەیانە گشتی وسان ڕا حەق. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام ئەیانە گشتی دا فی سەبیل رب العالمین. ئەوەیشە تاکو بزانیمن، یعنی، جار هەس پرسیار کریەێدن ئەنەهو ڕا چە ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام ئەو، بشیمن، ئەو ڕەضیعە دەرکرد، ڕا چە ئیمام حسێن سەڵام خودا لەلێ ئەو ڕەضیعە تەقدیم کرد؟ نە، تاکو بزانیمن. یەکم، یعنی، لایان ظاهری هەس و لایان باطنی هەس. لایان باطنی زانیمن ئەنەو ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام تواس حجەت لەبانیان بنووسیە تا ئاخر لەحظە، تواس حجەت لەبانیان بنووسیە وە گشت شیوەیە. ئەوانەگە ئەو ظلمە، ئەوانەگە ئەو ضلالەتە، ئەوانەگە ڕەسینەسە، بشیمن، یعنی، دەرەکات جەهەنەم، ئەوانەگە ڕەسینەسە مەنزلەیە کفر و ئەوانەگە ڕەسینەسە ئەو مەنزلەیە لە ظلم. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام تواس هیچ عذریان نەمینیە لێ رب العالمین. یعنی، حجەت لەبانیان تەوا بکریە. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام تواس تەقدیم گول چشتی را رب العالمین بکە و را خاتر ئەوەیش لە عەقیدە ئیمە ئوشیمن ئەنەو رب العالمین گشت چشتی را ئیمام حسێن تەواو کرد و گشت چشتی دا ئیمام حسێن علیە سەلام. فە ئەیە بشیمن لایەنە، یەعنی بشیمن، باطنی بوێس، ئەو خەڵکە لەو شوونە ئەی چشتە حاڵیەلی نەوین. لایەنە ظاهری ئیمە زانیمن و لە روایات و خاوەنە تاریخ بەحس کەن، ئەناو ئەو مناڵە، یەعنی، شیرە سینی داڵگی نەمەن. مەحەلی سەیدە زەینەب علیە سەلام، وشیدن لە روایە ئەنە وەتە ئیمام حسێن علیە سەلام ئەو مناڵە داوا لە ئەی ملەتە بکە، یەعنی ممکنە یەک، یەعنی، قەطرەێ لە ئاو، یەک کەمیەێ لە ئاو، را ئەی مناڵە، را ئەی رەضیعە. ئەوەیش ئیمام حسێن علیە سەلام ئەو مناڵە دەرکرد، ئەو رەضیعە دەرکرد، وەتە پێیانیش، وەت ئەنەهو ئیوە شەڕدان و حەربدان هاوەل منا. ئەی مناڵە هالە تو کوڵپشنەک، ئەو مناڵە چەن مانگێ عەمرێ، هیچ گوناحی نییە، ئەیە هیچ گوناحباری نیاشتیەس، فە ئەیە ذەنبی نییە. و ئەوانیش ممکنە پرسیارێ تریش بکریەێد، ئەنەهو ئەڕا چە مەسەلەن معقولە ئەوان، یەعنی، وە ئەو دقەتە هاتن و ئەی مناڵە کوشتن لە کاوش ئیمام حسێن علیە سەلام، ئەڕا چە ئیمام حسێن علیە سەلام خوەێ نەکوشتن؟ ئەیە چەن پرسیاری کریەێدن، چەن پرسیاری نووسیەێدن. ئەنە ئیمام حسێن علیە سەلام ئەڕا چە یانە دەرکرد؟ ئیمام حسێن علیە سەلام مەحەلی ئەی مناڵە لە کاوشی بوو، داوای ئاو لە لیان کرد. ئەڕا چە ئەوان، یەعنی ئیمام حسێن لە جی ئەو طفلە رەضیعە نەکوشتن؟ تماشاکەرێ لە عەزیز، ئەو پرسیاریشە جەوابی ئەیەسە، ئەنەهو ئەوان تواسن ئەی مەوضوعە بوڕیەێدەو، لەئەنەو مەحەلی ئیمام حسێن علیە سەلام ئەی مناڵە دەرکرد، ئەنشقاق کەفت لەناو جێشیان، ئەنشقاق کەفت بێنیان، ئەنەو ئەی مناڵە ذەنبی نییە. و مەعنای یەسە ئەنە ئیمام حسێن علیە سەلام عائلە هاوەلیا، ئیمام حسێن علیە سەلام مناڵ هاوەلیا، رقیە هاوەلیا، مناڵانە موسلم بن عەقیل هان وەلیا، ئیمام حسێن علیە سەلام گوێت هاوەلیا، کوڕ بوچگ هاوەلیا، گەنج هاوەلیا، ئیمام حسێن علیە سەلام ژن هاوەلیا، ئەو مناڵیشە هاوەلیا. ئەوە دەرکردێ کە نەموونە لە ئەو مناڵێلە، ئەوە دەرکردێ کە نەموونە لە ئەو ئەطفالە لەناو واقعە تەف بوین، لە ئەو مناڵێلەگە ظلم دین، لە ئەو مناڵێلەگە ئایر دین و کوشتین دین و بڕین دین لەناو کەربەلا. فە ئیمام حسێن علیە سەلام ئەوە دەرکرد کە نەموونە، ئەوەلەن ممکن ئەو حەربە بوسیەێدەو مەحەلە ئەو مناڵە دوینن، دویمەن ئەویانەیش وەختی حەریصن ئەنەو ئەی مناڵە بکوشن و ئەی مناڵە سەر بوڕن لە کاوش ئیمام حسێن علیە سەلام، ئەڕا چە ئەیە کردن؟ تاکو، یەعنی، ڕی ئەی مەوضوعە بوڕیەێدەو، لەئەنەو ئێر باتان ئەو ئاو بیانە ئەو مناڵە، وەتن ممکنە باقی عائلە ئیمام حسێن علیە سەلام ئاوش وەربێرێ، ژنانێ، مناڵانێ، فە ئەوان تواسن ئەی مەوضوعە بوڕیەێدەو، لایەن ڕەحم بوڕیەێدەو. یەعنی، ئیسە تاکو بزانی ظلمیان وە چ پلێ ڕەسیە، تاکو بزانید ئجرامیان وە چ پلێ ڕەسیە. ئەوەلەن ناحمی ئەو مناڵە کردن لە ئاو، ناحمی ئەو مناڵیشە کردن لە سینی باوگێ و توایمن بزانیم ئیمام حسێن چوی ئەو مناڵە دوێ سەر بڕین وەلیا، یەعنی، جیوەجی کرد، چوی ئیمام حسێن دوێ سەر بڕین چە کرد وەل ئەو مناڵە. ڕا نەوبەرتر چاوەڕیمان بکە تماشاکەرێ لە عەزیز. تماشاکەرێ لە عەزیز، ئیمە رەسیمنە ئەی نقطەێ خەمینە، رەسیمنە ئەی نقطەگە، یەعنی، بەشەر تەحەمولی نیەکێدن، حەقیقەتەن، ئەنەو ئەو مناڵە لە سینی باوگە سەری بوڕیەێدن، ئەڕا ئەوان وە ئەعتقادیان ئەنەو تا هویچ ڕێ ڕەحمەت نەمینی، و لەبەر ئەوەیش رب العالمین، رب العالمینیش گیشت ڕێ ڕەحمەتە لیان بڕی. یەعنی بەشەر بڕەسیدە ئەو مەنزلە لە ظلم و لە قەهر و لە کفر، ئەیە مناڵ پێغەمبەریونە، ئەیە مناڵ ئیمام حسێن علیە السلام، ئەیە مناڵی بویە گوناحی نەوە. فە ئیمە یەعنی وەخت سەر ئەو مناڵە بڕیایە، یەعنی لە ڕوایات شەریف دیریمن، ئەنە ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام خوینە ئەو مناڵە وەختی لەبان نەحرێ ڕێ کردیەس لێنە ئەو مناڵە، یەعنی شەش مانگان ئەو پەنج مانگان نەزانسێس گەرمی ئەو خوینە وە سینەیە وە ملیا هاتیەس لە خوێ ئاو بوێ، فەیشی سەر حەرەکەت کردیەس ئەو خوینە داوەزیە، ئەو خوینە ڕشایەس. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام گرتێ لە خوین ئەو مناڵە وڕەو ئاسمان خسیەسێ، یەک قەتڕە لەلی نەزەوەل نەوێ، تاکو سێ جا ئەی دەفعە تکرار کردێ. مەعنای یەسە ئەنەو ئەو حجەتە رەسیە رب العالمین. مەعنای یەسە ئەنەو دوعا ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام لەسەر ئەی ملەتە و لەسەر ظلمیان و لەسەر قەهریان و لەسەر کفریان، ئەو ئجرامەگە لە تاریخ بەشەریەت نەبویە و نەکریایە. فەیشید مەحەلی ئەو خوینە وەڕەو ئاسمان وەشان وەت یا رب العالمین، ئێر تو نەسرەتمان تەئخیر کردی، ئێر تو داوای نەسرەتمان نەکردیدن لە ئەی ساعەتە، قەتعەن ئەوە را خێرە، قەتعەن ئەوە را بەرەکێت ترە، قەتعەن ئەوەیشە حکمەی رب العالمینە، ئرادەی رب العالمینە. فەئیشو دیە ئەوە، یەعنی دیریمن لە ڕوایات ئەنەو هاتێس ئەو مناڵە نایەس، وەل لایەن شەهیدانە، وەل القاسم عەلەیهی سەلام، وەل عەلی ئەکبەرە، وەل کوڕان ترگە شەهید بوینە، وەل حەزرەت عەباس عەلەیهی سەلام. ئەو مناڵە نایە. و لە ڕوایات تریش دیریمن ئەنەو ئوشیدن، ئەنەو ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام وە دەم شمشێر، یەعنی یەک چاڵ بوچگی کەنیەس را ئەو مناڵە، و ئەو مناڵە نایەسە ناو ئەو چاڵە. زانسیە ئەنەو دەفن لە شوونیان نیە، زانسیە ئەنەو کفن لە شوونیان نیە. را خاتر ئەوە خوێ، وە دەس خوێ، یەعنی ئوشیدن ئاخر سەعەت وە شمشێر یەک چاڵێ ڕێ کەنیە ئەو مناڵە نایەسەتی. یەعنی تو بڕاوەرد بکە ئەو ظلمەگە کەفتێس لەسەر عائلەی ئیمام حسێن، ئەو ظلمەگە کەفتیە لەسەر مناڵ شەش مانگان، ئەو ظلمە کەفتیە لەسەر گەنجان. فەئوشیدن ئەوە شێوە دەفنی کرایە. دیریمینیش و لە کوتب تاریخ و لە ڕوایاتیش ذکر کریایە، ئەنەو مەحەلێگە ئیمام سەجاد عەلەیهی سەلام هاتێسەو لە شام و ئەو معجزە ئیلاهیەگە بەحسی کەیمن ان شاء الله، هاتێسەو مەحەلی دەفنە ئەو جەسەتێلە کردیە لە کەربەلا. فەئوشیدن یەک دەنگی دەرچێس لە نەحر ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام مەحەلی ئەو جەماعەتە معینی دانە. ئەو دەنگە دەرچێ لە نەحر ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام، چڕیەسەو عەلی سەجاد عەلەیهی سەلام، بنی عەلی وەسد رەضیعی الی جنبی. ئیدن ئەو رەضیعە، یەعنی لە کو دەفنی کریایەس؟ لە سینی ئیمام حسێن، لە بان سینی ئیمام حسێن. یەعنی دەفنی کریایە. و چشتێلی هەسە لە کەربەلا، ئەی ملەتە و ئەو ظلمە. طبعا ئەو ظلمیشە یەعنی فرە لە ئەمثالی لە زەمانە دوینیمن، لە فرە وڵاتەیلە، لە وڵاتەیلە مسڵمان دوینیمن. ئوشیدن ئەنەو یەعنی وەختێگە ئەی سەبایە دەرچینەس لە کەربەلا وەڕەو شام، یەعنی تواسنەس، یەعنی وەڕەو شام دەرچن، فەئوشیدن، یەعنی یەکی لە ڕوایات، ئوشی یەکی لە عەشایر، تەباهی کریەس، وەتێ با ئیمەیش دوێ ئێگە ئەی سەرێلە سەر بڕینە، وەتێس با ئیمەیش چشتی بویمن هەدیە، را عوبەیدەڵڵا بن زیاد، ئەو را یەزید، خودا نەعڵەتیان بکێ. و ڕوایات هەتر ئوشیدن ئەنەو عومەر بن سەعد لایەو کردیەس لە ئەو معەسکەرە، تو بزانە ئەی ئجرامە چوی بوێ و چوی کریایە. فەئوشیدن، یەعنی عومەر بن سەعد لایەو کریە لە ئەو معەسکەرە، ئەو سەرێلە شمارە کریایەس، وەتێسە پیان، وەتێ یەکی لە ئەو سەرانە نیە. فەئوشی جێش و عەسکەر گشتی جواوی دایەسە وەتێ ئەوە مناڵیگ ئیمام حسێنە عەلەیهی سەلام، حەرمەڵە خودا نەعڵەتی بکێدن، وە ڕمح سەڕی بڕی لە سینی کاوش، لە باوش باوگی. فەئوشیدن وەتە پیان وەتێ حەتا ئەو مناڵیشە مەگە سەڕی بوڕین، ئەو مناڵیشە مەگە سەڕی بارین، را کی؟ را، یەعنی را بشیمن مەجلس عوبەیدەڵڵا بن زیاد، را مەجلس یەزید، خودا نەعڵەتیان بکێد. خاس عومەر بن سەعد را چە داوا ئەو چشتە کرد؟ مەعنای یەسە ئەنەو ڕەسیە ئجرام لە پلێگە دوی نەبویە و نەکریایە. و ئەنەو ممکنە، یەعنی ئنسان تەمەح، و ممکنە ئەنەو ئنسان یەعنی چوی بڕەسیدە ئەی لایەن باطلیە، تاکو سەیرە و بەحس ئەوەیش بکەیمن، تماشاکەرەیل عەزیز. رب العالمین لە ناو قورئان ئوشیدن ئەنەو نەفس بەشەری تەقریبەن سی چوار نەفس لەناو قورئان بەحس کریایە. یەکم نەفس ئوشنەپی نەفس الامارە بالسوء، ئەو نەفسەگە ئنسان بێ وەرەو باطلی، ئەو نەفسەگە ئنسان بێ وەرەو ڕێ باطل، وەرەو ڕێ ئجرام، وەرەو گشت لایەنە شەیطان. ئەوە ئەیەر تەئثیری نەکرد لەسەر بەشەر، بەشەر نەجاتی بوود. نە وەڵا، تەئثیری کرد، ئنسان دەس کەێدە باطلی. دوێ ئەوە یەک پلە مایە ئنسان بایدەو ڕا ڕێ حەق یان نە. فەدیریمن نەفسیگە ئوشنەپی نەفسل، یەعنی لەناو قورئان ئوشنەپی لەوامە. ئەوە عەتەبی کەێدە سەر بەشەر، ئەوە داوا کەێ لە بەشەر ئنە بچوەو ڕا ڕێ حەق. ئەیەر بەشەر هاتەو ڕا ڕێ حەق، ممکنە ئەنەهو نەجاتی بوو. نە وەڵا، ئەیەر ناتەو کەفیدە لایەن نەفس تر، ئوشنەپی نەفسل مسولە. ئەو نەفسە ممکنە حەق بکەێدە باطل ڕا بەشەر و باطل بکەێدە حەق. ئەیانە ئەو معسکەری یەزیدە لە ئەی نەمونەن، ئەوانەگە حەق وە باطل دین و باطل وە حەق دین. دوعا کەیمن لە رب العالمین بخەێدەمانەو بانە ڕێ حەق وە حەق ئیمام حسێن و وە جاهی وە جاه عەبدەڵا ڕەضیع. ئیمە مەمنونین ڕا تماشاکەریدان و ان شاء الله لە حەلەقەێ تر یەک دوینیمن. خودا حافیظ.